ሰኒ ወዓላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ ምን እለ እንዴ አትሌኮ፣ እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለሀለ አክባር እቀርብ እግልኩም። አክባር ልቀርብ እግልኩም አድም ሳልሕ ሐሪሽ ከሰልፍ አርእስ አክባር። መቃበለት ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ማሌ ምሴት ካልኣይ ክፋለ ትሉሉይ አምሳ። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ሙነት ወዓፍየት ደረሰ ተእሂል ተሀየበ። መክተብ መውል አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያድ 24 ሚልዮን ናቅፈ ሰልፈት ሀበ። ምን አክባር ካርጅ እድንያይ ባንካት ማል እግል አፍሪቀ ለለህይቡ ሰሉፍ መሐልካይ ተጠውር ክምሰልቱ ትሸርሐ። እስራኤል ዲብ ደማሽቅ ለክፍ ሚሳይላት ወዴት። ግብለት ኮርያ ወአሜሪካ ተድሪብ ሕበር ወድያ። እብ ድግማን አርሕብኩም። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። እተ ሐልፈት ሳምን ለአንበተት መቃበለት ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ካልኣይ ክፋለ ማሌ ምሴት ትሉሉይ አምሳ። እትሊ ካልኣይ ክፋል መቃበለቱ ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ለአትቀደመ ዲቡ አወላይ ሰኣል፣ አተላላይ ናይለ እተ ሐልፈት ሳምን ሓለት አቶብያ ለከስስ አወላይ ሰኣል ዲብ ገብእ፣ ለአግደ ሀደፍ ህንዲዶ ንዛም ወያኔ ለገብአ ሸዐብ ትግራይ ለከስስ ዐለ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እተ ሀበዩ በሊስ፣ እለ አዜ ለሳደፈት ዛህረት ፍገሪት ታሪክ ረዪም ክምሰልተ ተውዴሕ ርሒብ ሀበ ዲበ። ንዳል ሸዐብ ትግራይ ምን አሳሱ ቀድየት አከዶት ዐድል ወመሳዋት ቆምየት ክምሰል ዐለ ለሸርሐ ርኢስ እስያስ፣ እተ አወላይት መርሐለት ናይለ ንዳል ወያኔ ለአቀንጸ እቡ ሀደፍ ፈንተዮት ትግራይ ምስል ወቅት መፋህማት ዲብ ገብእ ቱ ክምሰል ትሳይሐ ሐበረ። ምናተ፣ ሐቆ ወዲቅ ንዛም ደርግ፣ ሜርሐት ወያኔ ለአተበዐወ ስለል ደጉስ፣ ናይለ ዲብ 1970ታት ለዐለ እግለ ፋሽለት ስያሰት ወፈልሰፈተ ዲብ ገብእ፣ ለሄረረት እቡ ቃኑን ሕኩመት ነቢር እብ ዐዳለት እንዴ ኢገብእ ጨቀጥኮ ዲብ ትብል፣ እግል ብዕዳም እግል ትዕመም ክምሰል ዐለ ዲብ ሸርሕየ፣ ወያነ ኖሰ እሊ ዲብ ዐመል እግል ተዕውል ሰበት ኢትቀድር፣ መተንካብ እት ብዕዳም ዲብ ተሐዜ እሉ ገብሮም ክምሰል ገብአት፣ አክረተ ህዬ መቃወመት ሸዐብ እንዴ ሀረሰት ሰበብ ወዲቀ ክምሰል ገብአ ሸርሐ። ወያነ ምን ሰልጠት ክምሰል ትወርኬትመ ህዬ፣ ምን ሕኔት ሰበብ ወዲቀ ለገብአ ጌጋታት ሰየ ሕርያና ሰከይ ገጽ ቀደም እንዴ ወዴት፣ እሊ ለሐልፈ ህንዲዶታት ክምሰል ሰበበት አብርሀ። ሸዐብ ትግራይ ምስል ሸዐብ ኤረትርያ ልግባእ ወብዕድ ገባይል አቶብያ ለለትባእስ እለ ገብአት ምሽክለት ክምሰል አለቡ ለሸርሐ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ፣ እሊ ህንዲዶ እሊ፣ ሕርያን ሸዐብ ትግራይ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ ፍንጌ ኤረትርያ ወአቶብያ ለመጸት ሰላም እግል ሐምረጎት አጄንደት ካርጅ ለሀረሰቱ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ሸዐብ ትግራይ ሀደፍ ክምሰል ገብአ እቱ ህዬ አፍሀመ። እሊ እበ ዲብ ሰነት 1992 ለገብአ ወዐለ እብ ስሜት ኢህወደግ ፈደራልያይት ሕኩመት እንዴ አሰስከ፣ ኢደል ዓሊት እግል ትጽበጥ ከትፍገር ለሀደፉ ትልም፣ ክምሰልሁመ ዲብ ሰነት 1994 ማለሊት ለኤተነቱ ደስቱር ሕኩመት ዲቡ ዋድሕ ክምሰል ሀለ ለሐበረ ርኢስ እስያስ፣ እሊ ማሌ ለገብአ ሰለስ ህንዲዶታት ወያነ እግል ሸዐብ እለ መንጠቀት እብ ዓመት እግል ሸዐብ ትግራይ ህዬ እብ ፍንቱይ ለዐበ ምህሮ ክምሰል ዐለ ወደሐ። እተ ዕላቀት ኤረትርያ ወሶማልያ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ከልፍየት ታሪከ ሐቆለ ሸርሐ፣ ኤረትርያ ሕርየተ እተ ለረክበት ዲቡ ወክድ ካቲመት ሐርብ ብሩድ ሶማል ምስል ውድቀት ንዛም ስያድ ባሬ ለትከለቀ ዲበ መትሻራም ሕክም እግለ ገዚፍ ናይ በረ ወከርስ መትአታታይ በክት እንዴ ከልቀ፣ መትዐካራር ሸዐብ ዲብ ደረጀት ቀባይል ወዐዶታት እንዴ ትካረ፣ ሶማል ፋሽለት ደውለት ዋዲሀ ክምሰል ጸንሐ ዲብ ሸሬሕ፣ ወጠንየት ሶማል ዲብ አካነት በዲረ እግል ተአቅብል እብ አውለውየት፣ ስያደት መአሰሳተ፣ አግደ ህዬ እግል ሸዐብ ሶማል ወውሕደቱ ለከድም ወጠንያይ ዴሽ እግል ትብኔ ክምሰል ለአትሐዝየ አፍሀመ። እብሊ ህዬ፣ ወላመ ሰዳይት ዐባይ ምን ኢትገብእ፣ ኤረትርያ እብ ቅድረተ በዳሪት እንዴ ነስአት ሐዞተ ክምሰል አግዴት ወደሐ። ምናተ፣ አዜመ ሶማል መስኩበተ እግል ኢትርከብ ለናይ ካርጅ መትአታታይ ልሰዕ ክምሰል ኢዓረፈ፣ አድመኖት ውሕደት ወመስኩበት ሶማል እትለ መንጠቀት ሐዞተ ቀላል ሰበት ኢኮን፣ ኩለን ድወል ምስል እንዴ በጥረያ እግል ልሽቀያ እተ ለወጅበን ቀድየት ክምሰልተ አፍሀመ። ዝያድ ኩሉ ላኪን እለ መስኡልየት እለ ናይ ሸዐብ ወሕኩመት ሶማል ክምሰልተ አከደ። ዕላቀት ኤረትርያ ወኬንያ እበ ከስስ ለአትቀደመ ዲቡ ሰኣል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ እት መደት ሕክም አራፕ ሞይ ጥውር ለዐለ ዕላቃት ሐቆሁ እብ ለትፈናተ አስባብ እግል ሰዳይት መንጠቀት ወክልኢተን ድወል ለሰደ ክምሰል ይዐለ፣ ምስል ምጸት ርኢስ ዊልያም ሩቶ ላኪን፣ እብ ሰበብ ላዋሽ እደይ ካርጅ ክሱር ለዐለ አብካት ለለአቀብል እበ አርደት ጣፍሐት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ሽርከት መንጠቀት እበ ከስስ እብ አሳስለ ሀለ መፍሁም፣ ኢጋድ ክምሰል መነዘመት መንጠቀት እግል ውሕደት ወመዓወነት ናይለ መንጠቀት እግል ትሽቄ ቀድረት ምን ገብእ፣ ኤረትርያ እተ መነዘመት እግል ተአቅብል ምሽክለት ክምሰል አለበ አከደ። እለ መነዘመት መንጠቀትነ እብ ሐዲስ አትሳናይ እት ረሓ እንዴ ወዴት ሀደፋ ወአግቡይ ሸቅላ እግል ትጠውር፣ ክልኢተን ድወል ምስል ክምሰል ሻቅያ እላ ክምሰል ትፋሀመው እቱመ ሐበረ። ኤረትርያ ድወል መዳን ኒል፣ ቀር አፍሪቅያ፣ በሐር ቀያሕ ወከሊጅ ዐረብ ክምሰል ሐቲ ግዋሬ ሕድ ዲብ ሳድያ እግል ልሽቀያ ክምሰል በን ረአይ ምንመ በ፣ እት መደት ሐርብ ብሩድ ምስለ ዐላ ናይ ድቁባት ድወል ጅግራታት፣ ሐቆሁመ ኦሮ ቅጥቡ ንዛም ዐለም እግል ከሊቅ እበ ለገብእ ለዐላ ገሌ ድወል እንዴ ቀየድከ፣ ናይ ዐሚም ወዘሚት ስያሳት ዲብ ድወል ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ለሀለ ሕየል ዐስከርየት ካርጅ ምስል ድወል ግዋሬ መፍሁም ሕበር እንዴ ከለቅከ፣ ምስል እግል ትሽቄ ለለተቅድር ክምሰል ኢዐለ አብርሀ። አዘ ላኪን፣ ምስለ ሀለ እድንያይ ተቅይራት እንዴ ትሳነነ፣ ለናይ ቀየዶት እስትራቲጅያት ዲብ ፈሽል ሰበት መጽአ፣ ድወል ከሊጅ ዕላቃት እቅትሳደን ምስል ድወል ኤስያ ወላቲን አሜሪካ ሰበት ጠወረ፣ ብዕድ ሕርያናት እግል ለአትቃምታ ወዕላቃተን እግል ለአርሕበ ለሳዕደን ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ርኢስ ኢሳያስ ምስል ሐዲስ ተፍኪር ዕላቃት ናይ እለን ድወል እት ኖስ ኖሰን ምን ገብእ ወግዋሬሀን መርበይ ሰኒ ጻብጣት ክምሰል ህለያመ አትአመረ። እት አቅሊም ምግብ እብ መዓወነት አፈርዐት ውዛረት ተዕሊም ወዓፍየት ለትነዘመ ተእሂል መድረሰት ለአሳሱ በራምጅ ዓፍየት ወሙነት ዲብ ዮም 17 ወ18 ፌብርዋሪ ተሀየበ። ሀደፍ ናይ እሊ እግል 104 ወካይል ዓፍየት ላቶም መደርሲን ለተሀየበ ተእሂል፣ ዓፍየት ደረሰ እንዴ ተዐቀበት፣ ድህር ፍገሪት ደረሰ እግል አትሓያስ፣ ዐደድ አትካራም ደረሰ እግል ልንቀስ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ደረሰ ተቅይር ጠቢዐት እግል አስበቆት ክምሰልቱ ተአመረ። ዲበ ዓደት መድብኢ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም መስኡል ውሕደት ዓዳት፣ ርያደት ወዓፍየት ደረሳ መምህር እስቲፋኖስ ገብረህይወት፣ እት ሰነት 2004 ለአንበታ መድረሰት ለአሳሱ በራምጃት ዓፍየት ወሙነት ደረሳ ለትትረከብ ምኑ ፋኢደት ዋድሐት ሰበትተ፣ ዓፍየት ደረሳ ዲብ ዐቂብ ወአትሓያስ እብ ሕስር ውቁል እግል ልትሸቀ ዲበ፣ መዳርስ ህዬ ዲብ መታብዐት ዓፍየት ደረሳሀን ሐዞተን እግል ለአግድያ ትፋነ። ወካይል ዓፍየት መደርሲን ናይላ ናይ ዕንታት፣ እዘን፣ አንያብ፣ ቀርበት ወብዕድ ፍሑስ ዓፍየት እንደ ገብአ፣ መሻክል ለቦም ደረሳ እብ አምር ናይ ዋልዴኖም ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እንደ ጌሰው ለለአትሐዜ ስራይ ወሰዳይት ሕክምና ክምሰል ገብእ እግሎም አትአመረው። እብ ደረጀት አቅሊም ምግብ እት ሰነት 2022 ምን መአንብታይት አስክ ካልአይት ደረጀት ለህለው ዝያድ 139,000 ደረሳ ፍሑስ ዓፍየት ክምሰል ገብአ እግሎም ወሳይቅ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ናይለ አቅሊም ለአክድ። መክተብ መውል ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያድ 24 ሚልዮን ናቅፋ እብ መጆብ ሰልፈት ማል ክምሰል ሀባ ተአመረ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን መንሱር ዐስማን ልተላል እግልኩም። መክተብ መውል እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እት ሰነት 2022 እብ ፈርድ ወእብ መጅሙዐት ለሸቁ አንፋሩ ዝያድ 24 ሚልዮን ናቅፋ እብ መጆብ ሰሉፍ ክም ሀባ፣ እት ዮም 16 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት ባጽዕ ለወደዩ ጌማም ሸርሐ። መስኡል ለመክተብ አሰይድ ዐብዱ እብራሂም፣ ለሀደፍ ዲብ ለኢናስብ ድዋራት ለህለው መዋጥኒን ዲብ ድዋሮም እብ ገበይ ቀላል በክት ሰሉፍ ለረክቦ አብካት እንደ ትከለቀ፣ መናበረቶም እግል ለአትሓይሶ ስድየት ክምቱ ሐቆለ ወደሐ፣ አስክ እለ 94 ምእታይት አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም ዝያድ 9,000 ዐማይል ክም ህላ እግሉ ሐበረ። እት ለሐልፈት ሰነት መትመዳድ ሰሉፍ እብ 18.5 ምእታይት፣ ብዝሔ ዐማይል ህዬ እብ 13.2 ምእታይት ክም ዐባ እንደ ሐበረ ህዬ፣ ብኑክ ደገጊት እማህሚሜ ወፍሸይ ምራራ ክም ለሐሶስያ ክም ገብአ፣ ዲብ ምዴርየት ደህላክ ህዬ በንከት ድጌ እንደ ትፈትሐት ከደማት እግል ተሀብ ክም አስተብዴት አብረሃ። መውል ዲብ አትሓያስ መናበረት መዋጥኒን ለኢትትቀበብ አበርካት ወዴ ክም ህላ ለሐበረ ናይ ዶሉ መመቅርሓይ ሽቅል ናይለ መአሰሰት አሰይድ ታፍላ አስመሮም፣ ለተሀየበ ሰሉፍ ዲብ ብልሰት ዶር ወአበርካት ናይ ኩሎም ጀሃት ምህም ክምቱ ሸርሐ። መሻርከት እብ ጀሀቶም መውል ለከልቀዩ አብካት ሐቆለ ሐመደው፣ ምስል ሙደራእ ወመስኡሊን ድጌ ምን ቅሩብ እግል ልሽቄ፣ ዲብ ገበይ ወዘዖት ሰሉፍ ሕፍዝ ሳፊ እግል ልግባእ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ገበይ መትነፍዖት ሰሉፍ ለረከዘ ተእሂላት እግል ልትነዘም ፋነው። ምዲር ዓም ቅስም እዳረት ወማልየት አሰይድ አሚነ ከተማ እት ለአስመዐያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ ሐዞት መውል ምስል ወቅት እት ለዐቤ መጽእ ክም ህላ እንደ ሐበረ፣ ዲብ ወራታቱ ሰዳይት እዳረት አቅሊም እግል ኢትትፈንተዩ ተሐሰበ። እት ሰነት 1996 ለቄማ ወምን ሰነት 2002 እት ሐን ዕዛል ውዛረት ማልየት ወገማል ወጠን ከድም ለህላ በርናምጅ መውል ዝያድ 74,000 ዐማይል ቡ። ሐምደኪ መንሱር ዐስማን። እት አቅሊም ምግብ ምዴርየት አክርያ ለህሌት መድረሰት መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት ጸማይም አስመራ፣ እግል መደት ክልኤ ሰነት ምህነት ነሲጅ ወክያጠት ለበብስ ለአድረሰቶም 30 ደረሳሀ ዲብ ዮም 18 ፌብርዋሪ አድሐረት። ምዲር ለመድረሰት መምህር ተስፋልደት ብርሃነ እታ ለአስመዐ ከሊመት፣ መጥመጦር ምህሮሆም ለተእሂል ምህነት ጸማይም አርወሐቶም እንደ ቀድረው፣ መፍርየት መዋጥኒን እግል ልግበኦ ክምሰል ሰደዮም ሸርሐ። ርኢስ ልጅነት ዋልዴን አሰይድ ተዐገስ ተስፋይ እብ ጀህቱ፣ ለተእሂል እግል ዋልዴንመ ራሐት ደሚር ለልሀይብ ክምሰልቱ ዲብ ልሐብር፣ እግል ለአተላሌ ክምሰል ቡ ትፋና። ዲብለ መናሰበት እብላ ደረሳ ላትዳላ ፍገሪት ነሲጅ ወክያጠት ለበብስ እግል ዕፌ ትቀደመ። ዮም እባ ዲብ እባ አንበታ ዙር ጅግረ ዐጀላት ሩዋንዳ፣ ሰለስ ኤረትርዪን ማትባድረት ዐጀላት፣ ሰለስ ሰልፋያም ምን ዐስር ዕዉታም ሰበት አተው እግለ ጅግረ ነያረት ሀበው። እትላ 115.6 ኪሎ ሜትር መሳፈት ለአገልበበት መርሐለትለ ጅግረ፣ ሻምፒዮን አፍሪቅያ ሰነት 2023 ለነስአ ኤሪትሪ መትባድራይ ሄኖክ ሙሉብርሃን ሳልሳይ ደረጀት ዲብ ነስእ፣ ዩኤል ሀብተአብ ሐምሳይ ወአክሊሉ አረፋይነ ህዬ ዐስራይ ተርቲብ እንደ ጸብጠው ጅግራሆም አትመመው። እግል እሊ ጅግራ ሶዳል ኩዊክ ስቴፕ ወድ እንግሊዝ መትባድራይ ቬሮን ኤታን ለተዐወት ዲቡ ዲብ ሀላ፣ ምን ፈሪቅ ቶታል ኤነርጂ ጃኔር ኤመሊን ህዬ ካልኣይ ደረጀት አታ። እሊ እብ ድቅብት ቮላታ ለአተመ ጅግራ፣ 93 መትባድረት ዲብ ሳዐት 41.8 ኪሎ ሜትር እት ልትፌተቶ አትመመዉ። እትሊ ጅግራ፣ ክሎም ኤረትርዪን መትጃግረት ወቅት እንዴ ኢከስሮ ቱ ጅግራሆም ለአትመመው። እብ አሳስለ ፍገሪት አወላይት መርሐለት ኤረትሪ መትባድራይ ዩኤል ሀብተአብ ዲብ ናይ ሸባብ ጅግራ ካልኣይ ደረጀት ጸብጥ ዲብ ሀለ፣ እተ ናይ ፈጅር ካልኣይት መርሐለት ህዬ ለሔሰ መትባድራይ እግሉ ለትትሀየብ ፍሌንየት ጸዕዳ እንዴ ለብሳ እግል ልትጃገር ቱ። እሊ ሰእየት ለቡ መትጃግራይ እታ ሐልፈት ሰነት ዲብ መስር ዲበ ገብአ ሻምፕዮን ጅግረ ዐጀላት አፍሪቅያ ዲብ ናይ ጅንዮር ብድራ ካስ ሻምፕዮን ክምሰል ነስአ ለልትዘከር ቱ። እግል መደት ክልኤ ሰነት እብ ትሉሉይ ካስ ሻምፕዮን ጅግረ አፍሪቅያ ለነስአ ሄኖክ ሙሉብርሃን፣ እትሊ ጅግረ እባ ለአርአያ በቃዐት ወፍገሪት ሰኔት ለሔሰ መትጃግራይ ወድ አፍሪቅያ እንደ እንደ ገብአ፣ ሊናይት ናይ ሕሽመት ፍሌንየት ህዩብ ሀላ። እትሊ ናይ ዮም ዓመት ዱር ሩዋንዳ ወጠንያይ ፈሪቅ ዐጀላት ኤረትርያ ሐምስ መትባድረት እቦም ሻርክ ዲብ ሀላ፣ ሄኖክ ሙሉብርሃን፣ መትከል እዮብ፣ ዳዊት የማኔ ወናሆም ዘርአይ ህዬ፣ ምስል ናይ ኦሮባ ፍረቆም ልትጃገሮ ህለው። ወጠንያይ ፈሪቅ ዐጀላት ኤረትርያ ክምሰል መስኡል እንደ መርሐዩ ልትጃገር ለሀላ ገዲም መትባድራይ ዳንኤል ተክለሃይማኖት ዲብ ሰነት 2010 እትሊ ጅግራ ዕዉት ክምሰል ዐላ ላልትፈቀድ ዲብ ገብእ፣ እት ሰነት 2019 መርሃዊ ቅዱስ፣ ዲብ ሰነት 2020 ህዬ ክምሰልሁመ ዲብ ሰነት 2022 ህዬ ናትናኤል ተስፋጽዮን ዕዉታም ክምሰል ዐለው ለልትዘከር ቱ። ዱር ሩዋንዳ ሰነት 2023 ፈጅር ሰጋይድ ለበዝሐ ዲባ 139.9 ኪሎ ሜትር ላትገልብብ ካልአይት መርሐለት እባ እግል ለተላሌ ቱ። ሐይሳም ወሐይሳት፣ ሐቆለ መዐደይት ህዬ እብ አክባር ካርጅ ግል አቅብለኩም ቱ። እብ ድግማን አርሕብ ብኩም። ዐደድ ወሱክ ናይላ ባንካት ማል እዲና እግል ድወል አፍሪቀ ለልሀይባሁ ሰሉፍ ዲብ መሻክል ለካረ ክምሰልቱ፣ አሚን ዓም መነዘመት መጅልስ ቅራን አንቶንዮ ጉተሬዝ ሰቃ። ሚስተር ጉተሬዝ እሊ ለሐበረ፣ ዲብ መዲነት አዲስ አበባ እተ ገብእ ለሀላ 36ይ ናይ ሖል ወዐላ ሜርሐት ድወል እተሓድ አፍሪቅያ ለአስመዐያ ህግያቱ። ድወል አፍሪቅያ ዲብ ተጠውር ለአርእያሁ ለህለያ መትቀዳም ሰኒ ለትሰድዩ ምስዳር እቅትሳድ ክምሰል ተትሐዘ ዲብ ሸርሕ፣ እትሊ መጃል ላኪን መአሰሳት ማል እዲና ሕስር ሰበት ሐግለያ፣ ሰዳይት ሰኔት ራክበ ክምሰል ኢህለያ ወድሐ። ለመአሰሳት ድወል አፍሪቅያ እግል ልትዐደያሁ ለኢቀድራ ዴን እቱ አተዮተን እንዴ ኢከፌ፣ ሸጢብ ወአትራያም ወቅት ሰልፈት እግል ልግባእ ለልትቀደም ጠለብ ክምሰል ነክረያሁ ለሐበረ ሚስተር ጉተሬዝ፣ ዲብ ገበይ ሽቅል ናይለ መአሰሳት ተቅይር እግል ልግባእ ክምሰል ቡ፣ ወዲብ ተጠውር ለህለያ ድወል ዝያድ ለሰደ እግቡይ እግል ለህለ ክምሰል ወጅብ አተንብሀ። እት ወስክ ለልሄርር ወእግል ልትፈደል ኢቀድር ናይ ሰሉፍ መሐለኪት፣ ድወል አፍሪቅያ ዲብ መጃላት እሙር ክምሰል ዓፍየት ወተዕሊም እግል ሊደየሁ ለልሐዝየ ፊራሮታት ከአርዑ ክምሰል ሀለ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ ድወል አፍሪቅያ ዲብ መአሰሳት እዲነ ለበንተ ስምዐት እግል ትስነ ክምሰል ወጅብ ሐበረ። እቶብያ፣ ጫድ፣ ዛምብያ፣ ማሊ ወብዕዳት ድወል አፍሪቅያ ናይ ሰሉፍ ስምሐ እግል ትግበእ እለን ዲብ መርከዝ ማል እዲነ ለቀደመያሁ ጠለብ፣ እብለ መአሰሰት ከብተ ክምሰል ኢራክባ ተቃሪር ለአፍህም። እስራኤል ዮም 19 ፌብርዋሪ ዲብ ምግባይ እንክር መዲነት ደማስቅ እባ ለወዴቱ ለክፍ ሚሳይላት እት አዳም ወመምተለካት ከሳር ክምሰል ጀሬት ሕኩመት ሶርያ ሸክወተ ቀደመት። ለለክፍ ሸዐብ እብ ብዝሐ እተ ለነብር ዲብ ድዋራት ክምሰል ካራ ለሐበረት ሕኩመት ሱርያ፣ ዲብ እብ ዓኒ ሸዐብ መሳልም እግል እዝየት ለአመመ ክምሰልቱ ተሐበረ። እበ ህጁም ምን ልውሕዶ ሐምስ ነፈር ክምሰል ቀተለው ህዬ ውድሕ ሀለ። ውዛረት ድፋዕ ሱርያ ዲበ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ለለክፍ ሰዋሪክ ምንለ እስራኤል እብ ሒለት ጻብጠቱ ለህሌት ረውሪት ጎላን ክምሰል ትበገሰ ሐበረት። እሊ ህጁም እሊ ኦሮት ወሬሕ ሐቆለ እስራኤል ዲብ መከረይ ጥያራት ደማስቅ ለወዴቱ እሊ ለመስል ህጁም ገብእ ክምሰል ሀላ ለውዛረት እብ ተውሳክ ሕብርት ህሌት። እስራኤል ቀደም እላማ እት መዐስከር ሱርያ ክምሰልሁመ እተ ደውለት ሀላ ዲበ ለትብሉ መዐሳክር ኢራን ወስሉሕ ሐሽመት ሕዝብላህ ናይ ልብናን እብ ጥያራት፣ ሰዋሪክ ወሚሳይላት እሊ ለመስል ለክፍ ትወደ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለአክድ። ግብለት ኮርያ ወአሜሪካ ማለ 18 ፌብርዋሪ ናይ ሕበር ተድሪብ ጥያራት ክምሰል ወደየ ሐበረያ። ለተድሪብ ሕበር ረድ ፍዕል ናይላ ቅብለት ኮርያ ዲብ ነፍሰ ለዮም ለወዴቱ ጀርበ ባለስቲክ ሚሳይል ክምሰልቱ ውዘራእ ድፋዕ ክልኢተን ለድወል ሐበረው። እትሊ ተድሪብ ሕበር ገዛይፍ ጥያራት አሜሪካ ወኤፍ 35 ለጅንሱ ጥያራት ሐርብ ግብለት ኮርያ ክምሰል ሻረካ ለሐበረት ውዛረት ድፋዕ ግብለት ኮርያ፣ ጀርበ ባለስቲክ ሚሳይልመ ክምሰል ገብአ ዲባ ወድሐት። ቅብለት ኮርያ ለአሜሪካ ወግብለት ኮርያ ምን ለትመጽእ ዮም 22 ፌብርዋሪ እግል ለአትበግሳሁ ስቱታት ለህለያ ጽዋር ነወውየት ለከምከመ ተድሪብ ሕበር ለባ መቃውመት እግል ተርኤ እግላ ናይ ዮም ጀርበ ክምሰል ወዴት ሐበረት። ለሚሳይል ዲብ ዝያድ 1000 ኪሎ ምትር መትወቃል ክምሰል ሄረራ፣ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ምልክየት ደውለታ ላተ በሐር ክምሰል ትፈጀራ፣ ሕኩመት ቅብለት ኮርያ እታ ለአፍገረቱ ሸሬሕ ወደሐት። ሓይሳም ወሓይሳት አኽባር ቀደም አተምም፣ አኽባር ግለ ሐልፌኩም አርእሱ ድግማን። መቃበለት ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ማለ ምሴት ካልኣይ ክፋለ ትሉሉይ አምሳ። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ሙነት ወዓፍየት ደረሳ ተእሂል ታየባ። መክተብ መውል አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያድ 24 ሚልዮን ናቅፈ ሰልፈት ሀባ። እድንያይ ባንካት ማል እግል አፍሪቀ ለለሀዩቡ ሰሉፍ መሐለካይ ተጠውር ክምሰልቱ ትሸርሐ። እስራኤል ዲብ ደማሽቅ ለክፍ ሚሳይላት ወዴት። ግብለት ኮርያ ወአሜሪካ ተድሪብ ሕበር ወድያ ህለያ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለአኽባር እትላ ተመ። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተለ በራምጃትና።